सब दोस्त मित्र ना का हमारो दोई भाई को, हूँ इंदर ने यो हमारो छोटो भाई आनंद, हमारा दोई को बहुत प्यार भरो प्रणाम। ने हम तमारे हमारी कई विपदा बतावा कि मतलब रोज सवेरे 6, 6:30 बजे हमारे उठाड़ दे, 5:45 बजे वैसे हूँ उठे हूँ ने, यो 6, 6:15 बजे उठे, या एकदम सही साठ बात है। बिल्कुल। ने मतलब मुंडो धोवा नी जब तक वी गाय ना भांगड़ ली, भांगड़ ली, मैं, मैं, ने ऐसे गाय भांगड़ ले, ने मीसो को वो केड़ो केड़ी, तो जल्दी जल्दी मुंडो धोई ने उनको दूध काढ़ने की व्यवस्था करनी ने, फिर उनके निराव मेलनो ने, फिर उनके खल मेलने ने, उनके बाहर बांधना ने, भीतर बांधना ने, आई कीचड़ हुई रही ने, म्याड़ी भी है ने, उना खड़ले हुआ बाल की पूंछ से ने उनको दूध काढ़ो, निराव लाखो जब तक चार बार ने, अब कई बताऊं, उनी खड़ली पिड़ली पूंछ से ने, ठर ठर, और आखा की छांटी दे ने, उनके उत्ती बखत दूध काढ़ने जाओ जित्ते पेशाब आए ने। मतलब ऐसी हालत है किसान भाई ना की, खाली म्हारा की नहीं, जो ये गाय भैंस ने इनमें यो काम करा ने अपन ने, जैसे जो फिर जब तक म्याड़ी चाय बनी जाए तो चाय आधा दिन तो, या भगवान की कसम खाई ने की रह्यो हूँ एकदम सही साठ बात। मतलब हमार चाय बनाने वाले बनाए, चाय तो चाखे ही नहीं उके, उके तो मतलब भगवान, वा तो यूं समझे कि मैंने जो कर दियो वो सब सही साठ है। तो कोई दिन चाय नीटू फीकी फसड़क ने महीना में चार पांच बार तो शक्कर लाखवा ज भूली जाए ने। कोई दिन ऐसी कम कम मतलब ऐसी इतनी सी लाखे में शक्कर कि उल्टो असो मन हो कि चाय के पूं के नी पूं, के कहीं अन्न को अपमान नहीं करना चाहिए। मतलब बहुत ज्यादा हालत खराब है। ने वो काची पाकी चाय पियो ने जब तक मन दराता धरिया, दराता ल्याया घरे, ने गाय भैंस ल्याया, ने बड़ा खुश भिया, ने खुद कदी निराव काटवा जाए, ने निशानो है ने, उना दराता के निशानवा को, मतलब हम दोई भाई जाना समुद्र मंथन करी रिया हो ने, उना चारा से ऐसे वी रवई से पहला भी छाछ करती ने महिला होन, असी उना चारा पे चार चार बार दरातो रगड़ा, जद जिन वो चारो कटे, अब हमारी हम जाना, क्यों रे भाई? बिल्कुल। हाँ, दरातो नी निशान, या बात तम यूं समझी दोई भाई मजाक करी रहा, एकदम सही साठ बात की रहा हम। तो भैया, जदे जैसे तैसे वो चारो चूरी काटो ने, सवेरा सवेरी यो पानी या तो के तो ओस पड़ी जाए तो अल्लो हुई जाए, नहीं तो कि फिर भैया कहीं छोटो सो पानी को सेरो हुई जाए, ने वी मच्छर ना। मच्छर काटे। हाँ। ने हजू एक तो बात रास्ता की तो भूली गयो। अब रास्ता में हमारे से पहला तो दूसरा कोई आए नहीं, क्योंकि बाकी सब उठे जिका पहला हम तो भारो ले जाओ, अपना अपनी दुकान पे जाओ, श्री गणेश प्लाजा शिप्रा इलेक्ट्रॉनिक्स एवं फर्नीचर शोरूम। तो ये माकड़ी होन रात भर का जो जाला बनाई ले नी, वी जाला सगला हमारा ज मुंडा पे टूटे। ने उनके जैसे तैसे पहुंचता पहुंचता ने खेते पहुंचा ने, जैसे एक दो मिनट यो कंटिन्यू करे, जब तक हूँ थोड़ो खुंजाल लूँ, मच्छर लाना ने मारे भमोड़ दियो। ने देखो तो यो भी यो चड्डा में, नाई लोवर आलो ये नीचे जाओ तो रोज दो दो लोवर कहाँ से लावे? कहाँ से लावे ने लोवर धोने वाली ना के अलग मेरी माथा फोड़ी रे दी। जा तू जा कंटिन्यू कर दे 2 मिनट, हूँ थोड़ो खुंजाल लूँ। दादा मच्छर ना काटा है, अन सबसे शुरू में निकलो अगर अपने, तो आला भी अपनी जो, ओस भी अपना ऊपर ही जाए। लो, खुंजाड़ लो दादा ने। मतलब जो ये गाय भैंस ना है, ये जो अपने दोई को मुंडा है, हाँ। ये गाय भैंस ना है ने, आखा संसार को चारो इनका काटी काटी खोई दो ने, फिर भी 2 घंटा बाद भूखी, तो कहीं अब जो कहीं मुंह लगी जाऊं कहीं गोंड में, मैं कहीं समझ में नहीं आया। बहुत ज्यादा आफत है ना गाय भैंस का, है ना, रोज का काम किया रे, रोज उठ चंदा यही धंधा, उठ चंदा यही धंधा। मतलब हमारा तो कहीं समझ ही नहीं आया। अरे कद्दे अगर थोड़ा बहुत लेट हुई जाए, मान लो रात सोने में लेट हुई जाए, सवेरे उठने में लेट हुई जाए, ये गाय भैंस ना रेखे भांगड़ ले, अन हम निराव लेने में थोड़ा लेट हुई जाए, तो हमारे ऊपर घर आला भांगड़ने मंडी जाए। हाँ, गाय ने अगर पाव भर दूध कम दियो, क्या काल भारो छोटो लाया था कहीं? तो मारे कहीं मालूम, भारो छोटो तो मोटो, कहीं तोली ने ले जाऊं कहीं। उने गाय ने दूध कम दियो, तो गाय ने दूध कम दियो, तो मारे कम दी, तो कप में भिका लाओ, तो कोई रास्ता नहीं है। बिल्कुल। भगवान ना ने ये काल नाग पंचमी को पवित्र त्योहार है ने, अपना ग्रामीण क्षेत्र में अपन सब धार बंद राखा, धार बंद राखा, तो आज हुक्म यो है कि 2 दिन को निराव काटी न ला जाओ। तो मैंने कियो 2 दिन को कहाँ सा काटी लाएंगा, उना मियर ना के माथा सही की हुई है, उनका घड़ले, नेटू उजाड़। नेटू उजाड़, घड़ली, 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 घड़ली ने रोज काटी न ला, तो अब कहीं करूँ कहीं, मैं तेरे समझ में नहीं आया। थार कहीं आए? बस कहीं भी समझ में नहीं आया, घड़ले ने उखाड़ा तो आधो चारो उखड़ी आए, उका मा गारो ही आए, फिर पाछो उके ना लहसुन कांदा काटा, उका से घिसी घिसी काटो। अब एक दिन छुट्टी मनाना, की तो कि आज चारो नहीं काटूंगा, फिर देखो तुम मजा, हाँ। अरे, तमारे ऊपर कितो प्यार करे सब घर वाला। तमारी छुट्टी कर देगा। हाँ, छुट्टी, अरे, बहुत हालत खराब है, चलने दे। बाकी दोस्त ना, हालांकि जीवन भी, नाम भी इको है, अगर अब नी करा तो फिर करांगे? हाँ, यह बात तो है, मजा तो इसमें है। हाँ, मजा तो नी है, पर फिर पर भी अब भैया, आप यो ज की सकता है, तो घर जाई पाछे अपना देखी लो ना हिसाब से। तो सब दोस्त मित्र ना का बहुत बहुत शुभकामना, आने वाला सगला तीज त्योहार ना की ने खास जानकारी न्या की उपलब्ध भी करी दा सवेरे सवेरे। अबे यो तो अपना हुई गयो दर्द, दुख दर्द बता दियो हमने। ने अबे अपना श्री गणेश प्लाजा इलेक्ट्रॉनिक्स एवं फर्नीचर शोरूम, बाईपास चौराहा, शिप्रा। कन्यादान और घर गृहस्थी में काम आने वालो A टू Z सामान एकदम उचित दाम में बेहतरीन से बेहतरीन क्वालिटी का साथ में अपन उपलब्ध करावा है। और ये आने वाला जो शादी विवाह है, इनकी बुकिंग ना चालू हुई गई है। जो हमारा अभी तक सब सपोर्ट करता आया, उना भाई ना का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत साधुवाद। और आगे भी आप सबसे याज उम्मीद है, हमारा ज्यादा से ज्यादा सेवा को मौको देता रहो, तो हमारे जो यहाँ दन में सवेरा मई से मच्छरला खाया है, हमारे तमारा मालूम है, हम निराव लेट भी काटी सकता है, लेकिन लेट अगर न्या की जगह लेट हुई जाओ, तो फिर माँ तमारी सेवा में आने में देर हुई जाए। इका लिए हम न्या 4 बजे रात का भागा। भाई, काम न्या को भी नी बिगड़े, माँ को भी नी माँ को भी नी बिगड़ा। और आप सब के लिए सर्वश्रेष्ठ जो है अपना फर्नीचर, इलेक्ट्रॉनिक्स की रेंज लेके हम शिप्रा में है। 150 किलोमीटर तक की हमारी डिलीवरी फ्री है और जब चाहो, जैसा चाहो, सब आपकी सेवा में बेस्ट से बेस्ट प्रदर्शन, निरंतर प्रयासरत हैं हम। और अभी तक आप सब दोस्त मित्र होन ने जो सपोर्ट करियो है, उकी तो शब्द ना में प्रशंसा नी करी सकता। अभी 2 मिनट में हाँ भाई भी कजा कहीं क्यों बोल ले। हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल। भैया, सेवा हम आपका लिए उपलब्ध है, हमेशा सेवा का लिए, और सुविधा आपको सगली मिलेगी जो हमारे से प्रोवाइड होगी, वो जितनी भी तरह की है। और क्वालिटी वाइज तो आप, गुणवत्ता वाइज तो आपको कई सोचने की जरूरत ही नहीं है। बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल, मतलब जैसा घर की रोटी रहेगी नी, असो घर को बने सामान नहीं है, और घर के में इस्तेमाल करने लायक है बिल्कुल। तो आओ आप और बिल्कुल सेवा को मौको दो सगला जना। हाँ, और अपने सबको मालूम है कि अपनी दुकान शिप्रा में है, दो दुकान है अपनी शिप्रा में, एक बाईपास चौराहा पर है, एक मालवा शक्कर कारखाना के सामने है। इका अलावा अपनी दुकान और कहाँ नहीं है। कोई भी झूठ झपट को खेल करे तो कोई संभली ने रीजो। ने अभी अपने सोयाबीन वगैरह ना के भी पानी की बहुत जरूरत है। तो अपनो पिछले साल को एक जो वीडियो आयो थो, उना वीडियो की अगर लाइन सुनेगी आप सबको। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। कि दिन दिन बादला न रात में तारा। अरे आई जा रे। हाँ, हाँ, हाँ। अरे दिन दिन बादला न रात में तारा, आई जा रे पानी बाबा पाई लागा थारा। क्या बात है, क्या बात है! एक बार एक लाइन और, हाँ। अरे एक बार फिर से, हाँ। चलो, बहुत बढ़िया। दादा ने, भैया ने की दियो नी, तो एक बार फिर से, तो फिर से। तम भी की देता, तमारी माना, अपन तो सबकी माना। तमारे सबको बहुत बहुत साधुवाद, सुप्रभात, जय श्री कृष्णा, राधे राधे, गुड मॉर्निंग। सभी को हम दोनों भाइयों की ओर से बहुत बहुत प्रणाम। और अभी लगभग हमारा 4300 लोग लाइव बने हुआ है। आप सबको बहुत बहुत साधुवाद और आप सबको दिन भी शुभ रहे। हाँ, एक बार कि दिन दिन बादला न रात में तारा, आहा। आई जा रे पानी बाबा पाई लागा थारा। और उधार पाव करी ने बाबा सोयाबीन लाया, महंगा मोल का इसमें दवाई और खाद उड़ाया। ओ ये का मत कर बंटा ढारा, आई जा रे पानी बाबा पाई लागा थारा। क्यों? वाह। फसल इनी बार बहुत जोरदार है। भगवान से या ज प्रार्थना है कि जैसी फसल अभी खेत में दिखी रही है, सब किसान भाई उनकी ऐसी फसल खळा में ले दिए दादा। बिल्कुल। ओ लागे, मैं तो लागे। सच्चिदानंद वर पायो है माय, गगन मंडल मारो सासरियो। वाह, क्या बात है! मतलब, यार, मान के चलो कि जो हमारे ये मच्छरला पच्छरला, चारा को जो दुख दर्द ने टेंशन थो नी, तम सब लोग उनका सामने आई के बात करी के और हमारो दुख बांटी के ने, मतलब, बहुत हम हल्का हल्का महसूस कर लिया है। आज का दो भारा तो हम, मतलब, दोई भाई ने चलता चलता च काट दांगे, क्यों? बिल्कुल, आराम से, हाँ। सगला साथ दे, चाहे जो कर ला। हाँ। हे प्रीत जहाँ की रीत सदा, हे प्रीत जहाँ की रीत सदा, मैं गीत वहाँ के गाता हूँ। भारत का रहने वाला हूँ, भारत की बात सुनाता हूँ। दो दराता, दो बल्ली, दो भारा ने दो भाई ने ये खेत ना ने तम सब लोग ना, क्या बात है। देखा तो तू भी कहीं, हाँ। हाँ। चलो सब, आप सबको भी बहुत दूसरा काम काज होगा, तो आप सबको भी शुभ दिन आपको। जय श्री कृष्णा, राधे राधे। यूट्यूब का ऊपर इंदर पटेल, इंस्टाग्राम का ऊपर इंदर पटेल ने अपना फेसबुक पेज पे इंदर पटेल। आप सब लोग फॉलो ने लाइक, शेयर, सब्सक्राइब वगैरह करिया करो, सब सपोर्ट करिया करो। तमारा सपोर्ट की वजह से ही, मतलब, जैसे ये पेड़ पौधा ना है ने, सूर्य की रोशनी से इनके भोजन मिले, एसो च काम है। आप जरा सा गुदगुदाओ तो हमारे भी मजो आए ने दादा, हम भी तमारा मनोरंजन में लग्या हुआ रहा। श्री गणेश प्लाजा शिप्रा पे भी आओ, आप सबको स्वागत है। कैसो नहीं कि खाली सामान लेना आओ जदे जाओ, न्यू भी आप यहीं से निकलो तो आपको स्वागत में हम दो भाई ने रोहित, विनय सब बैठा रहा है। आप सबको एक बार पुनः साधुवाद। आने वाला रक्षाबंधन पर्व, काल अपना नागपंचमी, सभी तीज त्योहार ना की बहुत बहुत शुभकामना। जय श्री कृष्णा, राधे राधे, जय हिंद, जय भारत। जय जवान ने जय जय किसान। हमारा भैया, कोई के जानकारी नहीं हो तो बता दूं, आनंद पाजी का नाम से बहुत फेमस है। मतलब, तीन चार कप चाय एक बार में हेड़ देने भैया को। मतलब, अभी तक को कहीं 144 गुलाब जामुन को रिकॉर्ड है हमारा भैया को। 144 गुलाब जामुन अगर आप एक थैली में बांधी ने दी दो तो यो घर ले आवे। हाँ। अरे, कदी अजमाई लीजो। बिल्कुल। मतलब, अन दो चार ज्यादा भी होगा, चलेगा। चलेगा, दो चार ज्यादा होगा, मारते माले में नहीं थे। हाँ। 144 गुलाब जामुन, यो आदमी खड़्यो आनंद पाजी। बिल्कुल। हाँ, अजमाई लो, 144। 144 से कम नहीं होगा, ज्यादा चलेगा। हजू 5-10 ज्यादा। हाँ। वे बांधीन दी दोगा, ये का तो लीन घर आई जाएगा। अन आराम से खिला सका। ओ यार, और कहीं? और कहीं? और भी कहीं दोगा चली जाएगा, उसका कोई दिक्कत हाँ, कोई का कमेंट ही नहीं रहा, इकल्ले हम या तो दिख ही नहीं रहे, एक में कहीं मालूम कहीं भगवान जाने बंद है। चश्मा नहीं पहने ना, हाँ, नहीं तो आप सब लोग उनके जवाब भी देता। बाकी जो भी सब बन्या हुआ है, आप सबको एक बार पुनः साधुवाद, जय श्री कृष्णा, राधे राधे। राधे राधे।